Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni para YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini yo nrao no kautma sa ye khnari nma le bo se, bo chini takhu keha Jelsing Reang yaphi ou, bini mpha mmung khe Bharat Joy. Bung khe taoh wo bosi kholpheh tham kaha. Hing khe bini para khe Naising para, North Tripura, Tripura wo se tongza ou. Bung khe biaram cancer hingmo mai yag ye thanng mi. Are ong bai ye betha khokchima khe taoh wo hospital klái ye thoitui thoitui khe ong ye tong ou. Bini bihih keha tong ou, abo bo bohouh bai hing khe bsa keha tong ou. Abo dei khe bung lai thanngnai tal broi ni ching ye bo biaram mai ye taoh wo khe betha khe mar ong ye thanng ha. Bo biaram khe cancer, saohkhlom jila ni ching ye tumor hingmo jama dei khe raisa ye, taoh wo khe abo dei khe betha khe mar chá ye GB hospital Agartala wo souhlai thanng ha, Makunda hospital wo thanngmo no GB hospital wo tuinang di hing ya khe, taoh wo brao GB hospital wo souhphai ye nairilai ye tong ou. Boro wo nailaimo le mangna no, are pho mthi pehnai khe rang betha gbangma khe nang ye tong baoh wo brao choungmo dei khe nailaimai ya khe ye khokchima khe betha khe bipot klái ye tong ou. Ration card du pho ro, Naising para camp wo tongmo pho kroi ong ye tong baoh ye, betha khe ye rang kmam ye, thoinaima khaoh bai se hawa ong ye tong baoh ye, tini yo lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe ye chini Bru Mizoram tongnai, Assam, Tripura je zaga tongnai rao no je maimon jora wo uaingsouhma saing ye nangkhruhlaiphi nai hing ye joto no palma saingphi msong ha. Are ong bai ye brao taoh wo hospital wo klái ye, are khe nsi ya khe ye muhhu muhhu khe ong ye tongpai za ou. Are ong bai ye joto chini takhu kaham rao, chung joto Bru ongmo bai baithang thangmo dei, khauhang pho khaunoi pho je maimon jora wo joto khaka ye taoh ha, brao no nangkhruh ye sal kheihphi ra na hing ye joto no lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe ma sa jam song ha, je nai tongnai rao no khakchangmo kau sa ou. Nini uaingsouhma no brao naisao ye tongza ou, are ong bai ye brao bo account number pho no ri ye tong ou, aboro wo nrao uaingsouh ye je maimon jora wo stao naima ni khe ye palma saingphi za ou, khakchang ha. bung no khe meh ni baoh panda wo, tini rangkhau poicha pho no kroilai. Tini je nangkhruh mchunai le rangkhau poicha dei khe pho no nangkhruh mai ou, tini phai ye pho no naiphai mai ou bini tongmung rao pho naira di, bodei khe ye ong ye thanng baoh ye chung uana ye, bo bori ya khe ye ong ye ma thanng. Ong baoh ye lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe ye bodei khe se chini je pho praing baoh panda wo le, praing no thanngmai ni baoh panda wo se chung pho choung ye ma tong mi. Bung no je chamo dei khe ani man baoh panda pho, chini yakpha wo se rangkhau poicha kroi khe ye bodei khe ong ye thanng baoh ye, khe khe ni pho mai ya khe ong ha. Bor khe bini treatment lekha rao khe bo se, bini treatment lekha, bo no kheremo lekha rao khe bo khe ong ou. Bor khe bini lekha rao khe bo khe se ong ha. Bodei khe bini lekha. Bo bkha sphung wo are khe ong ou, kidney wo ong ou hing ye sa ye khe ong. Ong bai ye uana song ha khe ong ma thanng bai ye. Je takhu mkhu tini hanao phaiyong jati bungso achaimo tini Bru ni baoh ye pho tongnai ba, keha kenoi ba nang de nangkhruhlai jamai no hing ye taoh pho choung ye, bo khe ma khe mja se ha.